Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Алнаш ёросысь Оркино эштосын выль ферма усьтӥськиз. Туала амалъёс ваньбур поттонэз паськытгес каро. Лагерьёслэсь нылпиосты кутыны кышкыттэмлыко луэмзылы сӥзем кенешон ортчытӥз Ярослав Семёнов. Нош нылпиосты утён нуналэ Ижкарысь Киров нимо паркын «Пичи шоу» вожвылъяськонлэн йылпумъян концертэз мынӥз. Лудорвай музей-заповедникын нылпиослэн фольклор коллективъёссылы «Гуждор» фестивале вуылӥзы. Табере радызъя. Алнаш ёросысь Оркино эштосын 212 йыр скаллы выль ферма усьтӥськиз. Туала амалъёс йӧллэсь ӟечлыксэ но, пудолэсь тазалыксэ но эскерыса возьыны юртто. Ваньбур поттон луонлыкъёс но паськытгес луо. Выль фермаез Алнаш ёросысь Ыркагуртын кема возьмазы. Соин корка пыронэз кырӟанъёсын но табанен егитэз но, мӧйыез но пусъе. Вӧл-вӧл ферма 212 скаллы чакламын. Татын пудоез жильяса уз возе. Эркын ветлӥсь скалъёс ческыт йӧл но сётозы, шуо гуртоос. Фермае выль оборудование но пуктӥзы. Калыкын сое «ёлочка» шуо. Дояркаос огдыре 16 скалъёсты кыскыны быгатозы. Кык адями ужалоз, ну, куинетӥез подменный луоз, ну и ещё оператор луоз ещё, вӧзаз ик. Кӧня скалэз чаклалоз ужась? Ужась чаклалоз 200 скалэз, ну, одӥг операторлы 100 скал вуэ ни со. Асьсэ скалъёс выль фермае сӥзьыл гинэ пырозы. Али Оркино эштос ӟеч выжысь пудо басьтэ. Соос араз 7-8 сюрс килограмм йӧл сётыны кулэ. Татын ваньбур поттонэз йылэтыны быгатӥзы ни, лыдпусъёссэс эшшо но ӝутыны чаклало. До 30% можем сократить трудозатраты на фермах с беспривязным содержанием. Однако не всегда эти ресурсы рационально используются. То есть, как правило, хозяйства сохраняют количество обслуживающего персонала при переходе на новую систему содержания. Таӵе объектъёс туж кулэ гуртын, но малы ке шуоно, гурт калык кошке, гуртэ кылемез уг поты. Та фермаын уже совсем условиос капчиятэмын ни ужасьёслы, дояркаослы но, тае обслуживать карисьёслы но. Та фермаын уже можно басьтыны бадӟым уже результатъёс, трос йӧл кыскыны можно. Талэсь азьло гуртоос кылем даурысь 70-тӥ аръёсы пуктэм гидын ужано луизы. Выльзэ пуктон кӧня ке ар ӵоже кыстӥськиз. Лэсьтӥськон 21 миллион манет тыр усиз. Юрттэт вуиз элькун ласянь но. Субсидилэн быдӟалаез 4 миллион манетлэсь ортчиз. Малпаськыса, малпаськыса, конечно, пурысьтам йырсиез но будӥзы дыр. Малпаськыса, малпаськыса, решилась. Ведь пиосмуртлы но строить карыны туж секыт, но кышномуртлы это вдвойне, дордэ но учкыны кулэ, семьядэ но, и ещё производственной луыны кулэ постоянно. Ну, малпасько, что пӧрмиз, адӟом ини ужаса. Ыркагуртысь фермаын туэ понна нырысетӥ корка пыронэз пусъё. Али алнашъёс эшшо куинь объект лэсьтон бордын тыршо. Озьыен, матысь дыре эшшо куинез усьтӥськоз. Светлана Добрякова, Роман Багинов, Василий Хохряков, «Иворъёс». Тямыс гурт сюресъёсты выльдон борды басьтӥськизы элькунын. Ужъёсты сюрес урдсын будӥсь писпуосты коран-утялтон бордысен кутсконо луэ. Кылсярысь, Красногорск черкогурт но Убытьдур гурт вискын корано интылэн быдӟалаез 3 гектар мында. Со сяна, сюреслэсь лапег азьзэ ӝутоно луэ, нош гурезе тубись меӵ интыоссэ вандоно. Озьы ик Кизнер ёросын Выль Тирыг но Вуж Бодья гуртъёсты герӟась сюреслэсь люкетсэ лэсьтон понна 150 сюрслэсь трос кубометр музъем ваёно, вӧлдоно но лёгано. Та дыре сюресэз паськытатонъя но ӝутонъя, ву гумыос кысконъя но ву кошкон сӧзнэтэз лэсьтонъя ужъёс мыно. Нош Ижкар аэропорт сюрес вылын асфальтэз вурыстэк вӧлдон амалэз эскеризы. Отын 400 метр кузьда люкетаз уродмем интызэ асфальтобетонэн выльдӥзы. Вурыстэк вӧлдон амалъя сюрес ӝыныё люкытэк огломак асфальтэн шобыртӥське. Асфальт вӧлдӥсь кык машинаос ӵошен мыно, бӧрсязы вить катокъёс кыстӥсько. Вурыс сюреслэн тужгес но ляб интыез луэ, отӥ асфальт пырдыны кутске. Вурыстэк карон понна 31-тӥ куартолэзе уин Ижкар аэропорт сюрес вылын мынон-ветлон уретэмын вал. Таӵе амал Удмуртиын нырысьсэ кутӥське. Элькунысь «Удмуртавтодорын» верамзыя, пайдаез шӧдӥськиз ке, сое паськытгес кутыны ӧдъялозы. УФСИН-ын ужась ожтӥрлыкез возем, лэсьтэм понна кыл кутон улэ кыскемын. Со сярысь ФСБ-лэн улосвыл управлениез ивортэ. Туспуктэмын возьматэмын талам ожтӥрлык: 15 пыӵал, ас киын лэсьтэм пуштытон арбериос, 7 кило порох, 4 сюрслэсь трос патрон. Следствие возьматӥз: УФСИН-ысь майор ваньзэ тае басьтылэм, возем но, катэз тӥяса, лэсьтылэм. Экстремизмен но терроризмен солэн учконъёсыз герӟаськемын ӧвӧл. Воргорон суд уголовно шуиськись 3,5 арлы кыл кутон улэ кыскиз, со сяна сое 105 сюрс манет тыр тырыськытозы. Куартолэзьлэн пумаз 98 процентэз лагерьёс пиналъёсты кутыны дась вал. Инвожолэн нырысетӥ нуналъёсаз — кылемъёсыз. Лагерьёслэсь нылпиосты кутыны дасьлыксылы сӥзем кенешон ортчытӥз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Солэн верамезъя, туэ шутэтскон, тазалыкез утён, уж сётон ӧръёсъя элькун бюджетысь 370 миллион манетлэсь ятыр уксё висъямын. Нимысьтыз саклык элькун кивалтэт шуге-леке шедем нылпиослы, сӧсыръёслы, сиротаослы, трос нылпиё семьяосысь пиналъёслы висъям. Соос лагерьёсын дунтэк улозы. Нылпиослэсь шутэтсконзэс кышкыттэмлыко карон понна коньдэтысь 37 миллион манет висъямын вал. Озьы ик кар сьӧр лагерьёсын тылпу потонъя янгышъёсты тупатон, санитар куронъёсты палэнтон ужъёс быдэстэмын. Удмуртия «Театр. Дети» Россия проект борды басьтӥськиз. Со улсын гужем лагерьёсын шутэтскись нылпиос спектакльёсын ветлозы. Акция театрлэн арезлы сӥзьыса пиналъёсты матэгес удысэн, солэн историеныз тодматон но тунсыкъяськон вылысь радъяське. Та нуналъёсы залзы тырмемын Ижкарысь «Молодой человек» театрын но. Туннэ пиналъёс удмурт калыклэн мифъёсызъя «Кин музъемлэн кузёез» спектаклез учкизы. Со сяна нылпиос «Пишем о театре» нимо суредъёсъя конкурсэ пыриськыны быгатозы. Со «Театр. Дети» проект улсын ик ортче. Покчиосызгес учкем спектакльзэс суреданы, бадӟымъёсыз рецензия гожтыны кулэ. Ӵошатсконын вормисьёс «Артек» калыккуспо центр театре мынозы. Туннэ школаез йылпумъясьёс ӟуч кылъя огъя кун экзаменъёс сётӥзы. Сое гожтыны туэ тужгес но трос егитъёс пыриськизы. Кунмыя 720 сюрс адями. Тодады вайто, математикая ЕГЭ-ез 29-тӥ куартолэзе сётӥзы. Огъя кун экзаменъёсын басьтэм балъёсты кун услугаос портал пыр тодыны луоз, ивортэ герӟетъя элькун министерство. Но со балъёс тыро-пыдо уз луэ на. Зэмос йылпумъянъёс математикая 11-тӥ инвожое, ӟуч кылъя 20-тӥ инвожое дась луозы. Кун услугаос портал пыр анай-атайёс нылпиоссылэсь отметкаоссэс юнматэм учётной записья тодыны быгатозы. Со понна кулэ нылпи сярысь ивортон гожтыны, регистрацилэсь кодзэ но паспортлэсь номерзэ пусйыны кулэ. Нош Москваын та нуналъёсы ортчись «Красная площадь» нимо книга фестивальын Удмуртия книга поттоннилы бадӟым саклык. Издательство дорамы поттэм сю пала бичетъёсты возьматэ. Куд-огез соос пӧлысь вылӥ дунъямын конкурсъёсын но. Книга поттонниен но удмурт шаерен тодматон вылысь ужрадэ Кияса ёросысь нылпиослэн «Усточи» фольклор коллективзы но бадӟымъёслэн «Тайвади» ансамбльзы пырисько. Фестивальлэн нырысетӥ нуналаз ик соосты Россия кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Татьяна Голикова синйылтӥз. Кивалтӥсь ӵошен туспуктон лэсьтытэк ӧз чида. Презентациямы талялась пиналъёслэн, песянайёслэн шулдыр мылкыдо эктэмзы, кырӟамзы мылкыд сётӥз быдэс фестивальлы. И соин ик ми али бурдъяськем мылкыдын ужаськомы, книгаосмы туж кошко, тужгес но пусйыны кулэ, туж умой басьто, дунъяло алигес гинэ потэм «Мифы, легенды и сказки удмуртского народа». Озьы ик милям лауреатмы «Удмурты — тайны тамги». Ижкарын 60-лэсь трос ужрадъёс ортчизы 1-тӥ инвожое, нылпиосты утён калыккуспо нуналэ. Покчиосты шулдыртӥзы зоопаркын, Горький нимо паркын но мукет интыосын. Киров нимо паркын пиналъёслы мӧзмыт ӧй вал. Отын «Пичи шоу» вожвылъяськонлэн йылпумъян концертэз ортчиз. Анае басьтӥз дэрем италмас тусо, табере мон урамын котькинлэсь мусо. Мусо Юлиана выль дэременыз италмас сяська кадь сцена вылын пиштэ. Нылашлы 6 арес. Пичи артистлэн нокыӵе тулкымъяськонэз ик уг шӧдӥськы. Мон яратӥсько кырӟаны, потому что артистка можно луыны. Бадӟым буды ке, мон луо певица. Со пичи дырысьтыз ик кырӟаны яратэ. Бӧрдэ вал, малы меда кырӟась вордски шуса. Кылъёссэ дышетыны уг кырӟанлэсь. Али бон туж ӵаляк кырӟан дышетэ. Эшшо одӥгез яркыт кизили — Варвара Ермолаева. «Пичи шоуын» удмуртъёслэсь вашкала кырӟанзэс быдэстӥз. Мон вань кырӟанъёсты яратӥсько кырӟан. Мон победить карисько вань конкурсъёсты. И котькытын вормисько шуо. И котькытын вормисько. А ӧд ке вормысалыд, бӧрдысалыд-а? Ӧй бӧрдысал. Ещё попробовать карысал и умойгес, и шулдыргес. Туннэ соос ваньзы вормисьёс. «Пичи шоу» телевожвылъяськонэ пыриськизы 13 ёросъёсысь быгатӥсь нылпиос. Котькуд нылпи, кудӥз бадӟым сцена вылэ потаз, мылкыд басьтӥз азьланяз но вамыш лэсьтыны. Та тубатысь одӥгез лёгетэз луэ та проектмы. Кинлы ке но мед юрттомы мылкыдын ке но, нош кинлы ке бадӟым будыны. Пичи кизилиысь котьку но будэ бадӟым кизили. Эктӥзы но кырӟазы, пӧртэм крезьгуро инструментэн шудӥзы, нош Егор Маштаков ассэ нуисен но эскериз, зарни куараеныз но паймытӥз. Кин луэмед потэ? Ашык мин кадик. Арганэн шудыса улод. Артист луод-а? Луо. Пиналъёслы та ужрад зэмос праздник луиз. Котькудӥз пичи кизили данъямын вал тау каронъёсын но кузьымъёсын. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». «Алые паруса» киноысь Грей, Анна Каренинаысь Вронский, СССР-ысь калык артист Василий Лановой Ижкарын. 1-тӥ инвожое со йӧскалык театрын «Спасибо за верность, потомки» концерт программазэ возьматӥз. Учкисьёс, волонтёръёс, юнармеецъёс, патриотической клубъёслэн ёзчиоссы паймыса но данъяськыса кылзӥзы калык артистлэсь монологзэ. 2 час ӵоже со вераз пичи дырыз, ож вакыт, артист луэмез, ужез сярысь. Кузьымъёстэк актёр одӥг пумиськоназ но уг ветлы вылэм. Озьы солэн киысьтыз туспуктэмез, юбилей ӝытысьтыз диск вылын кинюртэменыз диск басьтӥзы лулчеберетъя элькун министр. Ижкарлэн тӧроез но Россиысь Быронтэм полк элькун ёзэтэзлэн кивалтӥсез. Вераны кулэ, Василий Лановой движенилэн одӥгез кивалтӥсез луэ. Солы 85 арес ке но, со тань 2 час туннэ сцена вылын вераз кылбуръёс пыр, кырӟанъёс пыр, видеороликъёс пыр, мар лэсьтыны кулэ егитъёс но, пиналъёс но, пичи будӥсь нылпиос но, чтобы кӧня ке ар ортчыса, асьме странамылэн но, отечествомылэн защитникъёс луыны кулэ. Василий Лановой Ижкаретӥ экскурсиен ортчиз. 2007-тӥ но 2012-тӥ аръёсы куд-ог ульчаостӥ ветлэмзэ тодаз вайиз. Со сяна, артист вуылӥз 24 номеро школае. Туж паймиз отын ас вакытаз «Офицеры» кинофильмлэн режиссёрез Владимир Роговой дышетскиз шуыса. Со киноын Лановой Иван Варравалэсь рользэ шудӥз. Зорлы но шундылы вазиськизы, мушъёсты ушъязы, шудӥзы. Нылпиослэн фольклор коллективъёссы «Гуждор» фестивале люкаськылӥзы. Удмурт гуръёсын ӵош чузъяськизы ӟуч но пор вашкала кырӟанъёс. Быгиысь нылпиос песянай-песятайёссылэсь, анай-атайёссылэсь шудонъёссэс сцена вылын возьмато. Фестивальлэн кылдэмез ик со луэ: нылпиослы ӵош шудыны, эктыны, кырӟаны нимысьтыз инты кылдытон. Туэ «Гуждор» калык куспоинлыкен ялэмын вал но, пиналъёс шаерысьтымы гинэ вуизы. Ми витиськом вал куноосмес мукет регионъёсысь но, но озьы луиз, что регионъёсысь куноосмы лыктыны ӧз быгатэ, транспортын проблемаоссы там возникли. Алина но Зоя Бурановаос школаын уг дышетско ни, фестивале пичи эшъёссылы юрттыны вуизы. Нылъёс куинетӥ классысен арган кысканы кутскизы, озьы ик дышизы шуг гуръёсты но шудыны. Выступать карыса ветлӥськом ини табере. Народный артист выступать. Гран-приос, призъёс, всякие местаос, постоянно первый инты бичаськом. Так что третий интылы рассчитывать ум каре. Везде первый, гран-при. Шарканысь арганчиосты воштӥзы Кизнерысь пичи усточиос. Туэ фестивале 16 коллективъёс пыриськизы. Удмурт фольклорен ӵош нылпиосын возьматэмын вал пор но ӟуч калыкъёслэн вашкала узырлыксы. Встречай меня, детки, я хожу в зелёной кепке. Ух, какая моя кепка! Мукет сямен, артист сямен ещё котыр ласянь возьматыны кулэ но. Ну, тыршим, мед маскаръяськозы, мед кызьы улонын луэ шудонъёс, озьы ик мед луозы. Шугсектэн но пумиським, нылпиос выразительно лыдӟыны дышемын, а со веранъёсты, шундылы вазиськонъёсты, сое вераськоназы уг куто ни но, ударенизэ но шонер карон быдӟияз. Но чапак та выллем ужрадъёсы пыриськыса ик пиналъёслэн мылкыдзы ӝутӥське, уго соос ог-огзылэсь адӟем каро, асьсэды умойгес возьматыны тыршо. Соин ӵош мукет калыкъёслэн вашкала шудон сям-йылолъёсынызы тодматско. Тон вуид-а ни, тулыс, мар ваид милем, тулыс? Шундыё нунал вайи, будыны кужым вайи. Борис Петров, Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Таин туннэ понна ваньмыз. Пумиськом ик дышем дыре. Ӟеч луэ.